Hafumai Baptist Church de. Baptist town so kati hai ludu ku de. Hai chu hai chifu. Hai chi so kati ma bi. Hai chi so kati ma bi. Chi so ma bi hana hai. Phizo chifu shi na ka. Hai chu dikhi la vo hai tsu. Hai chi so ma bi na za. Phizo. Phizo chifu shi na ta le na. Ta chu ma bi chi so do. Ta chu hai chifu. So mu yu. Ta wala ta o kuti. Sibi ti ling ngo mo ta wala. Ta kuti Phizo chifu shi ti ka. Hafesa de hana ne, hafesa de. Ita Poula ne. Hafemai. Hafemai. Ami inika photo te jale bishi sundor ne dikhe. Ita Poumai hafesa de hana. Photo te bishi sundor ne dikhe. Photo lo yu so ni ba ta. Photo tu le original nohoi. Duplicate ase. YouTuber ase wala. Te, camera tu biya ase wala. Sasa no hore tu. Oi. Chiza kholi bi kai ni ka. Shimi ba lo re la tho za ma han bi ni ka. Ai, fika shi ya kuba mun ka. Ai, lia lekai, lekai, khel, khel. Matawi. Vi miti sa, bi shi na ka. Ai. Khonoma. Khonoma la mai, ngi na ka, hai da. Natsu mai za hai Khono vi haka, vi lau do kilo mai za. Do mai ko vi pao. Hai ba na, po po mai, po lo so si, po shi si, po tsi si mo na ka. Na. So thau na. So thau na ka. Te. Hai chi pa pai. Hai mi dam ji. Chi pa pai le hai mi dam ji. Te, hai thu so yu pa na. Hai thu so yu pa. Te, hai. Na, hai mai shi ba so yu. Khono no ji. So, ko to ju hai thu la na mai po ji shi na ka. Na. Ko village cha. Ko village cha, ko village cha shi na ka. Na, hai ba tai na. Ko village cha, ko village cha shi. Ina. Ko village cha, ko village cha. Ita ha da ne. Ya ga, so ka. To ka da mai po shi da le mo ne ka, ha ne ka. Ha kilo zi fu mo ne ka. Ha pu ka da ha. Ha pu ka mo ne ka. Ya. Te ke mi de ga. Ha bu. Bi. Wa vi ra la su bu. Ha chi pa pai. Chi pa pai da ha. Na. Shimo. Kuda. Na. Hai. Ai, bie ma hai. Ai, chu ni bie su de. Wai, chu ni bie su ka ti de hai. Hana la, ang ka la na. Memory stone hana. Hana bie mo na ka. Hana. Hafumai za da British tili hini. Ida Naga mai ta bie pu mo ngo zu na hai mai za la na bie ku la na pu de shi ni ka. Between the British and the Naga mai ta ko hou pu tili hi hai mai za la na bie ku la na. Ri su de mai na ka. Hai bie mo hai chu shu hai ti na za. Is one of the strongest in the Northeast by Major John Butler of the British Army. Chi jil ngau ma te. Jil ngau ma. Ki ve ha ka bu shi na ka. Ki ve meeting so bu shi jil. Ya ga chu ko ka ka mai na. Lakuku, lakuku, khel, khel. Chu haka kho, chu kho kho re, kati mani ka. Ita Poumai za, lakuku, khel Poumai ni. Ngu kutia. Chu kho vei su le ha. Hami haka lakuku, lakuku, khel, khel. Lakuku, chidi, chidi haka. Ko ka cha vi, lakuku khel khel me to vi, meeting so, vi ra la so bu bu she. Hai o pui ta ra pa le hi. Hai. Yeah. Hai na. Chula meneka. Chula ne ha bi kuti kha meneka. Te chao te ko last khel. Last khel bhai. Bishe. Khel te bhai se to. Aru etu nam pra inika bosti nam bi jaise. Aru yate pra aha manu tu. Yate ko. Tsumo. Hai da na. Dika pos. Thwai di meneka. Ya, hai da tsumai ruku shi neka. Ya. Chu neka dika pos laga thwai di meneka. Ya. Ami kam bosti aru apuni kam. Kono sauchi. Kono sauchi su hai thu khatia. Sauchi bu. Sau pua no kono sauchi. Mai pua ji sauchi neka. Hai khovili cha. Hai khovili cha neka. Khovili cha. Te chu hana hai zo. Hana hai zo. Hana hai ni. Su thu la no mai pua ji ka ta shi neka. Ro na, hai ro da hai. Hai ro. Hai khili zi fu mu neka. Putu mai zi fu mu hai. Hai putu mai zi fu. Hai ke mu na. Hai, chui tao ne. Rai khao hi, li hi thula na mai, pua na su ji ta khe hao na. Hai ni pua ji ta ji na ka, su hai thula ne na. Khonoma mai. Phizo ngi da British mai pei du mai mai lao chu nu lu tu kha tha pei di mai na ka te ba ne. Khonoma ngi hana za British mai ni pa shu pa lo hua kon kwa sho lo hua ba de di mu. Teni chu British mai tao Shipha mai pei du mai tao li. Pu vi ha zene vu ka te la pi mai tao vi. Memory ko bu so ka ti zene pa. Chu ju a bi tao hi ni na ka. Ha chu ha ko ma ha. Ha Shipha mai tao. Pei du mai tao ha ni vu ka ti ji. Ya. Ha tai hi pa lao. Na o dau lu ti. Sao kai de ha. Chu ko vu ka ti tao na. Yeah. Sa ha tha tha le mo ha. Mai mai tao. Mai tao ha ni mo na. Pi mai tao vi. Ha mai tao su tha ye ba. Ame tana Khonoma mani sota kati, Shipha pei du mai tao shi. Te. Khonoma. Ya, zo sota kati mai ka. Zo sa ka sota kati mai ka. Ya, ha kichi zi na ka. Kimena na zi shi. Kimena na zi shi na ka. Ha kichi zi mo hai. Ke, ako shamna kaja hani pa zili ko hina. Yeah. Kimina ka zo ne mga. Kimina macha hai zo shi. Kimina macha hai zo shi ne ka. Aku ti. Hina. Ashimi lia thoukhai ma da. Ito lia pupo ma bi ni. Khua so pa da o. Tai khuba ne ka. Baka aso. Baka aso china ne khuba lu shi. Zo puko lo khulu shia puko ko ne. Ya. Ashimi alia thoukhai ma khuba ma ne ka. Ya. Shimi lia thoukhai ma o khuba solo muna. Ya. Ya. Ane pa di pe. Ita chila ba ngo ta ina ba. Ina. Lu di tai tini. Lia footpath phi di kutia. Chukai la thoukhai di ba ne ka. Teira, tei nai problem alia ha. Chiko ko lidu tei thea ka chunu khuvo le be menga. Shimi. Balo dara ka mule, kolas dara ka mule. Ya. Te, ha, ko sha pina ne, Khonoma, Phizo ngui ne lo, ha ka ho muna. La kuku kel kel. Mai ta. Haka. Chuko haka khoka ja biu mun ka khon ka. Bobe. Bobe haka khoka ja biu mun ka. Ya. Matuba. Oh, nako ra ako matuba. Temu zaho. Tete 1929.